Aallakaatitassiami uani nunaqarfik Atammik annerusumik sammissavara. Atuagagdliutitoqqanimi allamut tunngasumik aallakaatitassiorniartillunga Atammimmiut utoqqat allaaserisarsimasaat nassaariortorakkit. Maniitsullu eqqaata oqaluttuassartaanut attuumassuteqarmata Atammik aallaavigissavara. Ilanngunneqassapputtaarlu 1926-mi sinerissami kujallermi tamarmi pisaasut katinneri. Inuit ataasiakkaat eqqaaneqartassapput ilaatigullu Maniitsoq eqqaalu tamaat ilanngunneqartassalluni. Atammik pillugu aallakaatitassiami siullermi tusarparput Atammik alliartortoq, inuttusiartortoq, allaat innaallagissiorfitsik sakkukiilersimallugu allilernialeraat. Siuliimi qanorooq. Aallarniutigissavakka sinerissami kujallermi piniartut pisaat 1926-27-mi allattorneqarsimasut Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut. Christian Olsen Atammimmiu, qilalukkat 15-it, puisit angisuut 21-t, allattuut natsiillu tallimat, tuttulu ataaseq. Hans Nikodemussen Ikerasammiu, niisat 16-it, puisit angisuut 10-t, allattuut natsiillu arfineq-marluk, teriannissat qernertat marluk, qaqortat pingasut, tuttu ataaseq, eqalussuarlu ataaseq. Daniel Jessen Napasormiu, niisat pingasut, puisit angisuut 15-it, allattuut natsiillu pingasut, teriannissat qernertat arfinillit, qaqortarlu ataaseq. Sinerissamilu kujallermi piniartut pisaat 1928-29-mi Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut. Christian Lyberth Kangaamiormiu, niisa ataaseq, puisit angisuut 37, allattuut natsiillu 13-it, terianniaq qernertaq ataaseq, tuttullu 57-it. Daniel Jessen, niisat arfinillit, puisit angisuut 10-t, allattuut natsiillu 25-t, teriannissat qernertat arfineq-pingasut, qaqortaq ataaseq, tuttut qulingiluat, eqalussuillu qulingiluat. David Sommer Kangaamiormiu, niisat 35, puisit angisuut 35, allattuut natsiillu arfineq-marluk, teriannissat qaqortat marluk, tuttut 16-it. 1929-30-mi pisaqarnerpaasimapput Albrecht Martinsen Narsarmiu, niisa ataaseq, puisit angisuut marluk, allattuut natsiillu 37, terianniaq qaqortaq ataaseq, tuttullu 35. Boas Poulsen Atammimmiu, puisit angisuut 11-t, allattuut natsiillu 20-t, teriannissat qernertat 19-it, qaqortat 10-t, eqalussuillu 31. Albrecht Petrussen Kangaamiormiu, niisat pingasut, puisit angisuut 18-it, allattuut natsiillu arfinillit, teriannissat qernertat marluk, qaqortarlu ataaseq. 1930-31-mi Maniitsup eqqaani pisaqarnerpaasut. Boas Poulsen Atammimmiu, niisat pingasut, puisit angisuut 17-it, allattuut natsiillu 20-t, teriannissat qaqortat qernertallu tamarmik 15-it, tuttullu tallimat. Albrecht Martinsen Narsarmiu, niisa ataaseq, puisit angisuut 13-it, allattuut natsiillu 25-t, teriannissat qernertat marluk, qaqortaq ataaseq, tuttullu 14-it. Gabriel Bech Timerlermiu, niisat marluk, puisit angisuut arfineq-pingasut, allattuut natsiillu 24-t, terianniaq qernertaq ataaseq, qaqortallu marluk. Taavalu 1932-33-milu Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut ukuusimapput. Boas Poulsen Atammimmiu, niisat qulingiluat, puisit angisuut qulingiluat, allattuut natsiillu 30-t, teriannissat qernertat 22-t, qaqortallu 19-it. Salomon Jakobsen Atammimmiu, niisat qulingiluat, puisit angisuut 14-it, allattuut natsiillu 18-it, teriannissat 12-t qaqortallu pingasut. Albrecht Martinsen Narsarmiormiu, niisat pingasut, puisi angisooq ataaseq, allattuut natsiillu 30. Qernertat 12-t qaqortallu pingasut. Tikipparalu Atuagagdliutitoqqani nr. 14-imi februar 15-ianni 1934-mi allaaserisaq. Allaaserinnittuuvoq Jeremias Poulsen. Allakkanilu qulerutsersimavaa ilanngutassiaq. Atammimmi aalisarfinni upernaleqqaarnerani qanittunnguami amusat nalinginnaat pilersarput. Saarulliit, qeeqqat allallu. Taamaakkami sila unerisimatillugu pissaasarput ilaannilumi piisagiartaraluarlutik. Pingaartumik avatinnguatsinni naajatallup saniani ataariuillu saninnguanni atammiut qanittuani saarulliit ataatsimiittarfissuaqannguatsiarput. Pingaartumik apriili qaammataatillugu. Ammassivimmut aallaraangatta pilukattarput aalisakkat nalinginnaat pingaartumik saarulliit erniorfigisaramikku. Tassa ammassivimmiileraangatta sumut nalinginnarmut aallartarpugut saarullinniarluta. Ilaanni sammisumut unnuarsiorluta ilaannilumi peqartilluariarlutigu takulluakasillaaraagut. Atammiut kangerlua nalinginnarnik aalisagalissuuvoq. Saarullinnik, qeeqqanik, nataarnanik, uukkanik allanillu. Aammalu eqalussualissuulluni. Qerrulinnguup sania sissamut ungasinngitsunnguugaluarpoq. Ikkattunnguugamili peqariarluni amusinartaqaaq. Pigisariartoq arlalinngitsunik amusivigisarpaat peqarluariartorli ilaanni umiatsiaat marluusarput umiatsiaarlu ataaseq pingasunik sisamanilluunniit inoqartarpoq. Eqalussuarniarfiit taagallassavakka. Qerrulinnguaq, ilerru avatinngua atammiu kanginnguaniittoq, aamma alanngorput avannakannitsinniittoq qaarsoq. Kisianni taanna akuttusuunik aalisarfigineqartarpoq pigasaartinneqassananilu. Ammassivit eqqartoqqilaarallarlakka. Ammassivinniileraangatta nalinginnarnik piniarfigisaramikku piniartortagut puisinniartarput. Ammassiviup qinnguani tasersuarmik taaguutillup kujataatungaatigut niullutik itivittarput niaqungunamut puisinniarlutik pingaartumik puisit piaqqinerisa nalaatigut. Ammassivinniilluni kalaalimernit ajornarpallaarneq ajorput. Tassami immami nunamilu nalinginnarnik peqarmat. Nunami paarngat kuannillu. Immami aalisagarpassuit nalinginnaat timmissallu. Pingaartumik taatseraat ammassaqalerfiata nalaani agiorlutik ataatsimiileraangata aamma isumaliunngitsoorneq ajornaqaaq pinngortitat amerlassusii. Tamattalumi ajunngitsorsuarmik inuutissaqartitaalluta pinngortitsisitsinnit. Ammassaqaleriartut saarulliit aalisaammik kiisivimajunnaartarput, tassa ammassanik ajorsarunnaartaramik. Taamaaleriaraangata qassutinik pinialersarpagut. Qassutit ikkuteriarlugit utaqqilluni milloorlugit qimaagaluarlutik napitittarput. Napititaat piiaannariarlugit ikkuteqqillugit angerlaannartarput. Takuniarlugu ilaat susaangajassimasut ilaallu napittorluarsimasarlutik. Ammassiviit piisasseriartut ukiivitsinnut angerlaannartarpugut aammami ukiivitta eqqaa pikitsuunnginnami. Atammimmiileraangatta sumut nalinginnarmut aallartalersarpugut. Ilaanniaasiit aalisariarluta meqquitsorsuit sanianni aalisaruttulerluta tassami pilerujussuaq. Taamaallunga aalisaatiga ninginniarlugu saviga sianertartunik taasakkagut savimininnaat taama sorruallak kivivara. Tassani aalatsillunga ammut umiaasap quleruaatigut qiviariallartunga kivisara aalisaatinnut nivinngarsimalluni ikerinnarmiittoq. Amuarama qangali tiguerpara, ilami tupin utertikkakku. Allaaserinnittuullu Jeremias Poulsen. Tulliutissavakka naatsorsuutit 1933-34-mi saarulliit tarajorterneqarneranni aningaasanik taratsunillu atortunik. Ilanngutissavakka saarulliit aammalu taratsut qanoq annertutigisut atorneqarsimanersut. Appamiuni saarulliit suliarineqarsimapput kiilunngorlugit 110.545, taratsullu kiilunngorlugit 63.725. Atammimmi saarulliit suliarineqartut 99.940 kilo, taratsullu 51.100 kilo. Napasumi saarulliit 162.704 kilo, taratsullu 71.941. Maniitsumi saarulliit kiilunngorlugit 403.903, taratsullu 262.638 kilo. Kangaamiunilu saarulliit kiilunngorlugit suliarineqarsimapput 355.722 kilo, taratsullu 134.200 kilo. Juulillu aallaqqaataani 1934 atuagagdliutitoqqani ima allaqqasoqarpoq: Kunngip nuliatalu kalaallinut iluaqutissiaannit. Kong Christianip qulingata nuliatalu Alexandrinep kalaallinut iluaqutissiaralugit aningaasaatinit tunniussaannit uku tunineqartussaassasut aalajangersaavigineqarsimapput: Kujataani Jens Bech, Maniitsormiu. Daniel Lukas Jessen, Napasormiu. Aalajangerneqarpoq 150 kroninik nersornaatisinneqassasoq allagartamillu nersornaataasumik. Rasmus David Niels Møller, Maniitsormiu, 100 kroninik tunineqarpoq allagartamillu nersornaataasumik. Johannes Andreas Frederik Poulsen, Atammimmiu, 100 kroninik tunineqarpoq allagartamillu nersornaataasumik. Sinerissami Kujallermi piniartut pisaat 1934-35-mi piniartut titartaaviisa katiternerini Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut ima allaqqapput: Boas Poulsen, Atammimmiu, niisat arfinillit, puisit angisuut 14-it, allattuut natsiillu 34-t, teriannissat qernertat 16-it, qaqortallu tallimat. Gabriel Bech, Timerlermiu, niisat pingasut, puisit angisuut 14-it, allattuut natsiillu 51-it. Albrecht Martinsen, Narsarmiormiu, niisat marluk, puisit angisuut 13-it, allattuut natsiillu 49-t, teriannissallu qernertat sisamat. 1935-36-milu Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut ukuusimapput: Daniel Jessen, Napasormiu, niisat pingasut, puisit angisuut 15-it, allattuut natsiillu 26-t, teriannissat qernertat 23-t, qaqortallu arfinillit. Albrecht Martinsen, Narsarmiu, qilalugaq ataaseq, puisit angisuut 16-it, allattuut natsiillu 50-it, teriannissat qernertat qulit, tuttullu 23-t. Søren Sommer, Kangaamiormiu, puisit angisuut 13-it, allattuut natsiillu 25-t, teriannissat qernertat arfineq pingasut, qaqortat pingasut, tuttullu 14-it. Ukiumilu 1935-36-milu Maniitsumi eqqaanilu tamakkerlugit kisitsisit imaapput: Atammimmi saarulliit kiilunngorlugit suliarineqarsimapput 92.206 kilo. Taratsullu atorneqartut 44.469 kilousimallutik. Napasumi saarulliit 152.056 kilo. Taratsullu atorneqarsimapput 91.311 kilo. Maniitsumi saarulliit suliarineqarsimapput 253.895 kilo. Taratsullu 86.500 kilo. Appamiuni suliarineqarsimapput saarulliit 68.137 kilo. Atorneqarsimallutillu taratsut 35.059 kilo. Kangaamiunilu saarulliit suliarineqartut 208.941 kilousimapput. Taratsullu atorneqartut 83.534 kiloullutik. Tullinnguullugu atuagagdliutitoqqani nummer ottemi november 15 1936 saqqummersumi Boas Poulsen Atammimmiup ilanngussarisimasaa qulequtserlugu kalaallip ataqqinaataa qanoq ilillugu atatinniassavarput atuassavara. Kalaallit inuunerat eqqarsaatigileraangakku misigissusera aalajaattarpoq. Inunnik nakuusunik tatitusimasunillu siuaasaqarsimasugut. Taamalu isumaliortillunga qiimmallaatigisarpara siulitta nikanarsarsimanngimmatigut. Tassa maligassarsiorsimammatigut angalasarnissatsinnik. Piniarnitsigut nikallujuinnissatsinnik tamatigullu pissarsiatta atornissaannik ileqqaarluta silatuumillu aasaatillugu katersiniartaqqulluta ullut perloqarfiusut nalliukkumaartut isumagalugit. Siulitta kalaallit maligassiuineri taama eqqaaniartarpakka. Takusartakkakka naapertorlugit piliaminnik paarsilluartarsimaqaat. Illoqarfinnummi alimaseqisuni qimatuliviit misissortarsimavakka peqqissaarussaaqisut. Paarsinerluttullu taamaaliornavianngillat. Maannakkullu qassiini pissuseq imaalerpoq. Piliat aalisakkat ammassallu panertuliallu allat illup qalianut ilillugit tassani panersiataartussat mamaallisartussallu. Tupigusuutiginerusarparalu piliassat tungaanut maannakkut uisajuinnersuaq. Isigalugit upernalaannguamili aalisartut amusiuartut ukioq soqqajanngitsoq pissaaruttaraat. Uffalu qaannamik piniarsinnaanatik nalunagulu ukiumi aasamilu pissutsit assigiinngittaqisut. Taamaattumik aasami panernartillugu asiutitsinaveersaarnissaq isumagisariaqarpoq. Ukiummi perlussui narrunartoqarneq ajormata. Taava taamaaliorutta misigissagaluarparput siulitta pissusiat tassuunakkuttaaq aanngaasimanngikkipput. Piniartummi peqqissaarnerata piliassanik aallussineq ersiutigisarmagu. Soormitaavani tamakku siulliullugit eqqartorikka naak oqaasissat allat ajornanngikkaluit. Tassaana silami aneerama misigisara tamakku eqqartornissaannik pisariaqartitsilermat. Issittorsuuvoq imarlu tamarmi sikuaannarsuulluni angalerusukkaluarlunilu piffissaqarani. Ullummi tulleriiaat taamaalerpoq aammalu pissarissaartuerulluni. Qularnanngilaq aasami katersuiniarsimasut peqqissaarsimasullu kisimik ernumaasaratik silartik umeruulaarsinnaaneruaat. Malaruloorlutik ukiumimi piffiunnaallaraangat pissaasuaffigalugu ernumaasarnartarmat. Nalunanngilarlu qaannamut sungiusarsimasut neriussaqaat sila piffiulerpat sikuarluunniit avalanneruppat timmissanik puisinilluunniit pissarsisinnaallutik. Tassa eqqartorniagara qaannap angallataalluni iluaqutaassusia kalaallinilu napatitsisimassusia. Qajaq tassa kalaallip ataqqinaataa pigalugu angallat pitsaanerpaaq kalaallit inuutissarsiorlutik angallatigalugu ukiorpassuarni pigiuagaat. Suli manna tikillugu ulluni ajorsarfissaagaluani pissarissaartitsisartoq. Naak qasseerpassuarnik isit qulliinik nakkartitsisaraluartoq ullup ilaannannguani maqaasilersitsigaangami. Kalaallilli piniartumik taaguuteqartup qajaq taanna erlinnartuutitut pigaa. Qaannap ilinniagassatut allatut ilungersuullugu naalliutigalugu atornissaanillu kajumilluni sungiusarnissaa pisariaqaqaaq. Qajarmi peerukkiartuinnaraluarpat atorfiliunngitsut ukiumi assut ajorsarialerumaarput. Pingaartumik akissarsiorfeqanngitsut maannakkummi qaannamik piniartutut inuussutissarsiuteqanngitsup nappatiginerusai tassa aalisakkat. Piaartumik paasisariaqarpoq peqqitsilluta ullut uninngaannarfiginagit atortariaqarigut. Puunnganata qiimasumillu inuuseqarluta ullugut atorniassagitsigik asiutitsiviginaveersaarlugit. Pingaartumik inuusunnerup ullui atortillugit. Utoqqanngortut timimikkullu innarluutillit puigorsimanngilakka. Kukkussanngilangali inuusuttunut tunngasuutillugu ima oqaruma: Piniartuunermik inuutissarsiuteqartup qiimasumi inuuneq pissuserissavaa. Eqiattaatsuulluni, nikallujuilluni, sinnakitsuullunilu. Sinerulullunimi puunnganeq misinnartaqaaq, sumillu kajumigisaqannginneq inuuffeeqqajaannartarluni. Eqiattaani tassaavoq inuuffigalugu nuannersoq uerinartorlu, pissuserilerlugulu kajumigisanut nusussisutut ittartoq. Taamatorluinnaq nikallujuinneq misigisarpara. Piniartummi ilaasa piniakkami tungaannut nikallujallaarnertik ajoqutigisaqaat. Ippassaammat puisinniaraluaramik susaaramik aqaguani kajuminngillat aamma suli qinaasilussinnassasoralutik. Sunaaffali puisaqariartuatsiassasoq. Ilumulli ullut tulleriiaat piniartaraluarunik iluartitsisaqqajaqaat. Piniartup nikallujaneq puisinniarnermullu kajumiinneq inuuffigileruniuk iluanaariartornavianngilaq. Kisianni piniartuusariaqarpoq nikallujuilluni anusinngujuillunilu. Ippassaammat takkuitsoorfik aqaguani ilimanarnerujaannartarpoq. Pingaartumik kitaata imaa ornittalerlugu nikalluuttariaqanngilaq. Ullaalluunniit tungaani naleraq peqanngitsoq ualineratigut peqalersarmat. Kiisalu taamaaliuloorluta immitsinnuinnaq pissarsinata nunaqqatitsinnuttaaq qujanaallakasillaaraagut qaniinnarmut tuttussamik pisaqannginnatta. Aammalu qulleq orsumik piumaqisoq saammisaalikasillaaraaq qullermi orsuluttoq nutaraalukkumatusaqimmat. Taamaakkami qajaq pigalugu piniutaavoq pitsaaqisoq. Taamaammat sungiusarniarsiuk. Inuusuttunngooq kingulliit angusaqariartuleqaat ilinniariartorlutik aallakaasorsuit kipineq ajulerput. Ilaat ilinniarfinnut minnernut ilaallu annernut. Massalu ilaat avalakaasut. Aammalu qaa qaannamut ilinniarniaritsi nunatta kalaaliussutsittalu ataqqinaataa tammaajartuinnaqqulatigu. Qassiit oqarput: Ulorianarpallaaqiami pisariaqanngilaq. Umiaasaaqqamik angalasaraanni naammappoq. Kisianni aasami ukiumilu angalasarnerit isumaliutigeriakkit. Aasami kisimiillutit aavarialeruit tatsit ilallit itinneri maqillutit ilaallu kissumiarfigisarlugit aqqusaartussavatit nunallu timaanut umiaasaaqqami kisimiillutit pineq sapikkannut tiffalertoqalutit. Imaluunniit ukiumi nunassi eqqaa sikussamit aallaariarfigineq ajornarsippat taava maqillutit aallaariartussaatit. Ila tamakku umiaasaaqqamik ajornaasaqaat, kisianni pinialissagaanni ikiortilerluni. Taamaammat qaannamut kajumiilliartorneq nangarsimanartorujussuuvoq akornuteqanngitsut atorfiliunngitsut nangiartuunngitsullu qajaqartariaqarput. Aamma una oqaasiusaannarpoq: Qaannamut amissaq ajornaqaaq. Ila suli pilissuusarmat pingaartumik upernaakkut takkusimasaqaat naak upernaat tamarmik assigiittanngikkaluit. Qaannamik sungiusarsimasumut ilaanni erniinnaq qaannap amissai naaneq ajornartanngillat. Qajarmi ilumut sungiusartariaqarpoq ikkatigiinnarnagu aalisaatigiinnarnagulu, illullu ataanni qaannivinni takoqqusaaginnarnagu. Sissalli killingani paarataarutigiinnarnagu kisianni pertujaannermut, userrarinnermut, piornermullu ilinniutigalugu. Qaannammi ingerlatinnissaannaa pisariaqanngimmat. Piniartuusugut erneqarutta qaannap atornissaanut sungiusarniassavarput. Piniartuunngitsuni piniartunilumi qaannap atornissaa soqutiginerukkiartorlunilu tammariartuinnarpoq. Tamatsinni qajaq erlinnangaarpoq puigugaasarlunili. Taamaammat qitornagut naak navianartumut peqqunngikkaluaqalugit sungiusarniassavagut qaannamullu nangartassanngit qaqugu pissarsiaminnik nunaqqatiminnuttaaq iluaqutaalersinnaaqqullugit. Uanga qaannamut sungiusarneq ima pisariaqartitsigaara. Ernituannguara pingasunik ukioqalermat qajartaartippara ilinniutissaanik. Pigalugu qajartortoq isigalugu quianartaqaaq meerarpaluttaqigami, sulilu 10-nik ukioqalernani qaannap pissusissaanik paasinnilaartunnguanngorpoq. Piaaralunga tamanna eqqartorpara maannakkut isigileriaratsigik angutit nukappiararsuanngortut kalaallariit qaannamut ikituararaat aasami sissap killinnguani pakkussuatik uniarlugit. Soorlumi piaaralutik imeqqutaallat tivasut niusaraat kakkissarfitik tigoorlugit assamminnut allarutissaq. Siffiakkaanik qarlillutik soorlumi qallunaat. Soorunaakku tivaqilit. Nalunaratik ukiumut kalaallit piumaqisaanik neqimik orsumillu tikiussuigaassanngitsut. Tassalu inuusuttunut kajumissaalaarniassaanga. Inuusuttutit qajaqaleruit siullermik makittarneq siulitta isupalluutivissuat sungiusarniassavat. Makittarnermit pingaarnerutillugu aalatsineq sungiusartariaqarpat. Tuilissaqanngikkuit akuilisaqaruit ajunngilaq. Aasami kiattorsuugami qiianarneq ajorpoq. Ataguli misileriaruk niungasutit ataallugit sukangavallaanngitsumik qilerlutit. Peqeriarluni qitermiittut sukattarmata. Qillaarneq ajorpoq. Tunukkut kisianni qimerlugit killingatigut qillaartaraluarpoq inuusuttunili uummarissaataannarmik. Siutit ittuttaraluarput ajunngilarli sungiussisimasuni. Inuusuttutit taama ilinniassagut paasissavat sumik pullartaqarani oqimaannassusia. Kingornali tuilimmik peqaleruit misigiumaarpat kinngusaqattaarluni oqiluallannassusia. Tassa pullartaqaleravit. Uanga pileqqaarama tuilikunnguarluunniit saperakku tamassa atukkakka. Inuusuttusi piniartuuniarussi kinngusaqattaarneq ilinniassavarsi pingaartumik aalatsiinnarluni makittarneq. Ilaannimi immerisut takusarpakka kinngoriarlutik nusussiaangamik nuilluaqalutik aalatsipalaaraluarlutik nakatikkiartuinnarlugu puseqqiinnartartut. Tassalu naqqa tuurunikku aatsaat makissallutik. Kingullermik puseriaramik tamatumuuna qatsinaaqalugu nusussinerinnarmit taama qorluulaaginnaaraat. Tamanna aalatsinerinnarmik makittartunit tulluunnannginneruvoq. Aalatsineq ilinniarlugu neriunarneruvoq tassuunakkut takusinnaagatsigu imminut artugariunnaarneq. Kananngaannimmi aalaserlugu makittalerneq nusussinerinnarmit makittarnermit neriunarneruvoq. Utoqqartatta piniartoreersimasut inuusuttunut piniartunngorumaartunut aviisitsigut tamakku ajoqersuussutiginiassagaluarpaat. Tutsiutivippallaaramilli ajoraluaqaaq. Piniartummi pillaqqissorsuit ilisimasatik isertuinnarlugit ajoqersuutigineq ajorpaat uffa inuusuttortatik qaannamut kutserisorujussuit ajoqersuutassaraluatik nipangerfiginnartarlugit. Qularnanngilarmi kalaallini angutit akornuteqalersinnatik qaannamik piniarneq suarukkumanagu piniarnermik inuutissarsiuteqassallutik isumamikkut aalajangersimasut ikinneruleqisut. Piniarneq inuutissarsiutigalugu nuanneqaaq kalaaliussuseq illersorlugu nunatsinnullu asannilluta. Kalaallit siulivut tusaamallugit qajavissuit saperfeqanngitsut asianit malinniarpagut qularnanngimmat aasiit ilarsui tusaamasarpallattassasut. Tamarmimmi saperfeqanngitsuunavianngimmata. Taamaakkamik ilanngui nukappiatoqanngorpaluttarput immaqa tamakku sapianerit nulianngitsoortaramik. Siulivut tusaamasarsuugamik nersortariaqarput. Kalaallit samani akilinermiut maannakkut ilisimalikkat qaannakkut taama tusaamasaasinnaanngitsut paasereerpagut. Uagulli nunatsinni qaannap imarsiutaanera nalissaqanngilaq. Taamaammat tammatsaaliniassavarput. Kalaallit siulivut pisaannarminnik isumalluuteqarput qallunaaminernik uagutsitut sinnequtarinagit. Taamaakkamik piliassanik asiutitsinaveersaarlutik piliniartarput ukiumi angallaviuinnaallarpat kisiisa isumalluutigissagamikkik. Tassuunakkut aamma siulitta pissusiat malinniassavarput ullut perlullit nalaatissagaluarpatigut pisiniarfiinnaq isumalluutigeqqunagu. Qanormi ililluta ukiumi aasamilu pissarsiagut paarilluarniassavagut ullunut artornarnerusunut atorumallugit. Tassa paasisassaq pisariaqavissoq. Ilaannikkut ukiut assigiinngitsorujussuullutik nalliuttarput. Pissarissaarnartut pissaasuanartullu. Tamakku nalliunnissaannut sillimasariaqarpoq. Aningaasanik pilianillu paarsilluartariaqarpoq. Siullermik aalisartut eqqartoqqaariartigik. Ukiuni makkunani aasami aalisarluartut ukiumut pissamaasilluartarnissaat isumalluarnarsigaluarpoq akissarsiatigut panertuliatigullu. Kisiannili ilaanni isumaq uniortaqaaq. Akissarsiortummi ilaasa akissarsiatik tigullugillu nuuttuaannarnermit ukiussamut sillimanaarneq ajorput. Taamaattumik ukiumi ullut piffiunnaariaraangata noqqaalunneq atugaavallaartarpoq. Eqqaamaniartariaqaraluarpormi ukiut ullui perlulissuit nalliuppata imminut napatinniarsinnaanissaq. Tamatigullu peqqissaarnerup tamanna pilersitassaraa. Taamaammat saarulliit tisaaralugit ammassallu panertittariaqarput. Tamakku uurimit aannertuurussuupput tuniuaannarnagillu nammineq isumalluutissatut piliariniartariaqarlutik. Tamassa ullunut perlulinnut akiuuttorsuit pingaartumik orseriallarlugit persorsuaqarfiuneq ajorput. Qajaq eqqartorniarlugu allamut saattuinnangajappunga. Peqqissaarlunimi atuinissaq pisariaqarimmat misigitsuuleraluarpunga. Atuartussammi ilaannik kalluaassaguma ajussanngilaq. Maannakkut qajallit ikiliartoqaat, qajallimmi ikiliartortillugit aamma piniartunik taasariaqartut ikiliartormata. Puisinniarnermik kajumigisallit piniartunik taasariaqarput makku puisinik kajumigisaranngitsut piniartunik taasariaqartissallugit pisariaqanngimmat. Puisinniarneq pingaartuuvoq piniartunilu ilikkartariaqarluni. Taamaattumik piniartussaq peqqaatsiminit puisit qamaarinissaannut sungiusartariaqarpoq. Ilaannimi nalunartaqaat ullut tulleriiaat allaat takuneq ajornartarluni. Taamaattumik puisiseriarluni piniarneri peqqissaarunnallaaraat. Ilaanni takusaq puttalluni aqqaruni ersikkaluassananilu. Erseqqasumillu takulluni puisinut tikiserinissaq sungiusimagaanni periarnissaa qularnarpallaartanngilaq. Malunnartarporli ilaanni terligaartutsiarsuit makinneri akunnattooriarlugit takulleqqajaannartartut. Kinaagaluartutit qajartaarniassaguit kinguarsiinak piumaarputit kisianni inuusutsillutit. Pissaqaruilluunniit atuartuutillutit. Pitsaanerpaajuvoq piaartumik sungiusarneq. Anguniagaq ilungersuullugu kisianni anguneqarsinnaasarpoq. Paasisaralu naapertorlugu oqassaanga. Taamaattormi inuusuttuaraviulluni qasusarpallaartarneq timimut ippigusuinnarsisaraluarpoq. Pingaartumik tallit pisuunerusarput. Qajartorniarpallaarluni pissuanartumi akiortutut ittuarlugit tikissimalerlunilu tallit nipaalaartillugit ilaannikkut inuulluataarnerunnaartarmat. Kisianni tamakkununnga siorassanngilassi inuusuttusi. Piniarneruna kajumigalugu nuannersoq. Alersaanersuarmi qajartorluni piniarsaarisaqarlunilu aatsaat tassa sumik isumannanngitsoq misinnaatsoornartarlunilu. Ilaannilu pisaqariakasillarluni angerlamut nukingernallaaraaq. Taamaammat qajaqarniartussanut usiarneq sungiusagassaavoq kalilluni unnuutitiffissaagaluami uisapallariarluni tikiaannarnerusarmat. Inuusuttusili mianersuutigissavarsi artorsugisassinnik peqqaamik kisimiillusi usiarniartaqqunasi usiat artugarilerlugit kiakkiullugulu aamma kipinngunartaqimmata nakkarteriarnerlu uloriagilerlugit ilungersuanartaqimmat. Taamaammat kisimiikkussi merserisamik usiarniartariaqanngilasi ilaanni usiat assaariartaraluarlugit perrigallarneq ajormata. Taamaammat oqareerpunga aalatsineq ilinniartariaqartoq. Usiartillunimi qajaq uerteriarlugu oqimangeriartuinnartarpoq. Taamaatsillugulu kisianni orruseruloorlugu nakkartitsisariaqartarluni. Ilaannimi ullaakkut taama ilimasunnginniarluni ullup ilaa pitoraatiinnartarpoq qaalluarpalummik attatasiinnartukasimmut. Taamaalisillugu assut tungaatigut paatit mangisimaleraanni aamma tassani paatit uluallattarneri aalatsinermut atortut pinngitsuugassaaneq ajorput. Taamaammat aalatsineq pisariaqavissuuvoq. Takuat inuusuttutit. Allagaq una atuarniarit ittorsi timinniilluni illariaammeriarluni oqarpallappoq: Kiaami nalummagit. Soorluuna taama oqartoqarumaartoq. Atuarniarniarlutit qungujummiinnarputit. Kisianni allamut saannak allagara naaniaruk. Qaannakkummi piniarnermik kajumigisallit ikiliartorpallaaqimmata ajoqersuutilaarniarpakkit. Inuusuttut tamarmik pingaartumik asimioqarfimmiut atorfinissinnaanngillat. Taamaammat qaannap tungaanut uparussorpassi. Pingaartumik iliarsuulluni allatut ajornaqaaq kisianni singunniullugu angusaqarsinnaavugut. Nukappiaqqat ikannerinnaq suliassarinngilaat. Oqartoqartarpoq: Qanga meerikasiugallarama alapernaasertakkama ilagaat piniartut puisinniarsimallutik tikeraarlutik oqalualaatileraangata akornanni pillunga tusarnaarniartarlugit. Alapernaanneq pinerunagu kisianni ilinniarfiginiarlugit qaqugu qajaqaleruma piniaasii issuarniartarumallugit. Qaa atuartutit, nipituumik atuarniaruk. Nukappiaraateqarussi arlaata ilinniutigisinnaavaa. Qaannamut ajoquteqanngitsup pisinnaatilluni qajaq suarussassarinngilaa. Kalaallimmi atorfiliunngitsup inuussutissarsiutigalugu nakuussutaa tassa qajaq. Inuusuttusi ajoqersuutilaarniarassi oqalualaarutilaassavassi. Uanga qaannamik attartorlunga qajartupalaartalerpunga. Tassami iliarsuugama kisiartaq. 12-inik ukioqalersungalu misissuisut qajartaartippaannga. Qangalimi anernikasiga qaffasittannguarsi tassali pilerisuarsunnermit. Ajoqersuussisussannik ataataqarnangalu angajoqannginnama oqalualaartut tusaasarakkit qajaqaleqqaanut kanajunnguit pertujaallisaataasaqisut. Aalisarniartaleqqaarpunga. Illittaaq qaannamik sungiusartillutit misilinniaruk aalisarluni, qeqqinnersupalaarniartarlutit. Amuarniarluni tivanermit paatit isaqqajaalussuarlugit milajoorsuaq qaqillugu avaartarlugulu inissaanut ileriallarlugu tulluunnallaaraaq. Kigaatsumillu uloriattaalliartorluni aalisarumajunnaarluni kiisalu asiarniartalerluni naami angalaneq nuannersigaluttuinnartarpoq. Ammit sapersaatigineqaleqaat uattullu inuusuttut kommuninit qajartaartinneqassaguit qaannavit amii sajaarsaarunniassavatit. Sajavallaaruit anusinnguuteqinavaatit. Panernartumi pinngitsoornak manisariit sissarsiortillutillu attuuteruloornissaat mianersuullugu. Taamaakkuit sajaatsuussaatit. Kiisa puisit samminiartaleriarukkit ilanngartalerlugillu misigissaatit qajaq pigalugu angallatigilluarlugulu pitsaaqisoq. Pitsaaqqajaqaarlu nammineerlutit amissarsisinnaanngoruit. Taavalu sapiutiinnarunnaarlutit natsermik avatassarsiniarniarit. Qaannammi amissai naalinniarlugit piniagassaapput. Upernaakkut natsiit qassimanialeraangamik kangerluisuut najorumanerusaraat oqalualaarsiannit paasereersimagukkit orninnialerukkit siullermik kisimiinniarpallaartariaqanngilatit. Utoqqaanerusumik ilaalerlutit ilinniarallaat. Natseqarfiit ilaat sarfaqaraangamik sikulunniaannartarput nalullugit ulorianartaqalutik ilaat pullaannarsuusarlutik. Taamaattut ilikkarukkit kisimiittalerumaarputit. Avatseruit qularnanngitsumik suli imminut piukkunnerulerumaarputit. Immaqalu amitit kommuninit pisatit suli aserornagit amissarsiumaarputit pisaartitsisullu nuannaarutissaqalersillugit. Taamalu nunaqqatinnut ilannullu iluaqutaalerumaarlutit. Inuusuttusi piniartussaasusilu qaannamik angalasarnissassinnik ajoqersuukkusukkaluarpassi avatserussilu qanoq atorniassagissi. Kisianni unissutigaara atuagaq piniarnermik ilitsersuummik taaguutilik atuagaatigisoralugu. Taakkumi ilinniutigisinnaavatit. Qaannamik soqutiginninngitsut pisariaqannginnerasaraluartulluunniit isummagut allanngortissanngilaat tassaammat silarsuarmi nunatsinnilu angallatinit naleqanngitsoq taama mikitigigaluarluni anorersuartumi allaat atorsinnaasoq. Taama misigisaqartoq atuisinnaalersorlu angutinngussaaq sapiitsoq piniarnermigullu imminut ajorsartikkunnaartoq. Uuminnga atuartup paasissavaa iliarsuulluni pissaasuallunilu alliartornerup misilittagai nuannersuinnaaneq ajortut. Angutilli angusaqalereersimagaangata iliarsuttut isigineqarunnaartarpugut. Maannakkullu ilinniarneq noqqaassutigineqaleqimmat aammattaaq qaannamut ilinniarumasut kingumut saqqummeriartorniarlit. Qassiit oqartarput: Qajaq nalunalaanngilaq. Uangali oqassaanga: Taamaanngilaq. Qaannamik piniuteqarluni atuilluarsinnaasoq kisimi paasisimannilluarluni oqarsinnaavoq. Soorlu qassiit pattagiaq atupalaarsinnaasarpaat kisianni pissusissaa eqqornagu. Aakulu saaminni nuussuit isiginnguaraluarlugit eqquinnerli saperlugit. Taava qassiit qajaq atortarpaat sungiutivissimanagu. Aamakku eqqaminni piniagassat periaanerli saperlutik. Taamaammat tamatigut sungiusarluarsimasoq ilikkagaqarnerusarpoq nersoriaqarlunilu. Atuartussat inuulluaqquakka. Ilanngussivigaara Atuagagdliutitoqqani nummer otte-mi november 15-ianni 1936-mi ilanngussaq. Qulequtalik kalaallip ataqqinaataa qanoq ilillugu atatinniassavarput. Allaaserinnittuuvorlu Boas Poulsen Atammimmiu. Tulliullugu issuaavigissavara Atuagagdliutitoqqani nummer 10-mi december 15-ianni 1936-mi saqqummersumi Atammimmiu Augustinus Poulsenip ilanngussarisimasaa qulequtalik atuagalliutit qilanaarisarpagut. Meeraanitsinnilli aasat tamaasa pinngitsooratik atuagalliutit tikittarput kalaallit aviisitut angalaarfigalugit. Taakkunuunatigullu paasisassat ajornannginnerulersarput. Taakkunuunami uagut paasitinneqartarpugut silatuumik paasinartunillu sulisoqarsimasarmat. Atuagalliutit tikikkaangami assut uitsatigineqartarput takuuserneqartarlutillu. Sumi nunaqarfimmi nalinginnermi ullormilu sumi pisoqarsimagaangat atuagalliutit suaarutigisarpaat Kalaallit Nunaannut siammartittarlugit. Pingaartumik ilinniutaasinnaasunik allattoqaraangat paasisitsiniartutut siammartarpai. Taamaattumik atuagalliutit sulisuilu qutsaviginngitsoorsinnaanngilagut. Soorlumi sulisut sumilluunniit suligaangata naammassisaqaraangatalu qutsavigisaraat sulinerallu nuanneralugu. Taamatut uagut atuagalliutit immaqa ikittuunata qutsavigiumavagut. Isumaliutigalugu 1861-imi januaarip aallaqqaataani taamanersuarli atuagalliutit Kalaallit Nunaannut siammassallutik sulissutigineqaleramik maanna suli annertunerusumik sulilerput. Taamaattumik ima sivisutigisumik sulimmata suleqataajumallersut amerlanerulissammata aamma uanga ilanngussilaarpunga. 1861-imiingaanniit aasat tamaasa atuagalliutit atuagassiisarnerat noqqaanerallu suli suaartartutut tikittarpoq. Tassami atuagalliutit tikikkaangamik naggataanniikkajuttarpoq ilanngutassiisunut qutsaviginninnerat aammalu suli annertunerusumik ilanngutaqarnissamik kissaatiginninnerat. Maanna tamatumuuna pileritsatsinneqarlunga ilanngutassiilaarpunga ilanngutaqartaqqusillutik ilungersuanerat tusaaginnarumanagu. Maanna kisikkunnaarpunga ileqqormi una kinguarsaataasarmat perusukkaluarluni ittoorluni taqillunilu pinngitsoorluni. Ileqqoq tamanna taallannguup uuma ajunngivissumik paasinartumillu ersersippaa. Inersimalersut ingerlanerat tungaalitsiterusuleqaarput. Oqaatsit aviisit qanoq kingunerat atussasoq erinigileqaarput. Taqilluni naami atunngiveqaaq. Kalaallit siumut makigitsi. Inuttut inuuneq pigiumineqaaq. Saperasi isumaqaleritsi. Ilumummi oqaatsit taakkua ersersilluarpaat taqilluni atunngivissoq. Taassuminnga taalliortup sallunani ilumoorluinnartumik kalaallit taalliorfigisimammagit aamma qutsavigineqarpoq uannit. Ilinniartingaarmanga taallamik piviusumik taassuminnga. Qanortoq Atuagagdliutit ingerlalluarlit ukiussanut kingullernut ilinniarfiullutik paasisitsisarlutillu nunaqarfinni tamani tamaani. Ilanngutassiisimavorlu Augustinus Poulsen, Atammimmiu. Kingulliullugillu ilanngutissavakka Sinerissami Kujallermi piniartut pisaat 1937-38, Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut. Gideon Lyberth Maniitsormiu, niisat 25, puisit angisuut arfineq-pingasut, allattuut natsiillu 16-it, terianniat qernertat marluk, qaqortat marluk, tuttullu 20-t. Isak Jessen Narsarmiormiu, puisit angisuut sisamat, allattuut natsiillu 38-t, terianniaq qernertaq ataaseq, tuttullu 30-t. Anders Rosing Maniitsormiu, niisat 51-it, puisi angisooq ataaseq, allattuut natsiillu 17-it. Kiisalu 1938-39-milu Maniitsup eqqaani piniartut pisaqarnersaasut ukuusimallutik. Isak Jessen Narsarmiormiu, niisat marluk, puisit angisuut 14-it, allattuut natsiillu 49-t, terianniat qernertat marluk, tuttullu 10. Gideon Lyberth Maniitsormiu, niisat 11, puisit angisuut 12, allattuut natsiillu 21, terianniaq qernertaq ataaseq, qaqortat pingasut tuttullu 16-it. Søren Lyberth Ikkamiormiu, niisat sisamat, puisit angisuut 26, allattuut natsiillu 32, terianniarlu qernertaq Aallakaatereerparput Hans Larsenip 2006-imi aallakaatitassiaa qulequtalik Atammiup eqqaatalu oqaluttuassartaa.